Palu wati kutju Jesuku nintintja ini Judasanya kura nyinangi, munu paluṟu kuliningi Jesunya wati kura tjuṯa pungkunytjaku ungkunytjikitjangku. Munu tjiṟirpi kutjupa paluṟu ankula nyangu Jesuku mirpaṉtju tjuṯa munu watjaṉu tjanala, "Nyaaṉi nyura ngayunya ungkuku? Kaṉa ngayulu nyuranya nintilku Jesunya witintjaku." Kaya watjaṉu, "Nganaṉa nyuntunya ungkuku mani puḻka." Ka Judasalu mani kuliṟa palyanmanu, munu paluṟu rawangku nyakula kuliningi, "Yaalaṟaṉa tjananya nintilku Jesunya witintjaku?" Ka munga kutjupangka Jesulu watjaṉu Peterla pulala Johnta, "Ara pula iwaḻakutu munu ruuma ngurila, kala nyara palula mai ngalkuku." Ka Peternya pula Johnnga anu ruuma panya ngurintjikitja, munu pula nguriṟa nyakula tjarpara mai palyaṉu. Ka mungartjirinyangka Jesunya palumpa nintintja tjuṯa kuḻuya pitjangu ruuma panya palulakutu, munuya tjarpara nyinakatingu, munuya mai ngalkuningi. Ka nyara palulalta Jesulu watjaṉu, "Kutjungku nyuralanguṟu ngayunya witintjaku nintilku." Kaya nintintja panya tjuṯangku kuliṟa urulyaraningi munuyanku ngaparku wangkara tjapiningi Jesula, "Nganalunta nintilku?" Ka Judasalu kuḻu watjaṉu, "Nganalunta?" Ka Jesulu watjaṉu, "Ngayulu kuwari mai tjaḻatjuṟa wati panya palunya ungkuku." Munu palulanguṟu mai lampi tjaḻatjuṟa Judasanya ungu. Ka Judasalu mantjiṟa mapalku pakaṟa anu uṟilkutu, munu paluṟu ankula nyangu Jesuku panya mirpaṉtju tjuṯa munu watjaṉu, "Munga kuwari ngayulu nyuranya katiku ngura puṉu tjaṯatjarakutu ini Gethsemanelakutu. Panya Jesunya nyara palulakutu ananyi palumpa nintintja tjuṯa kuḻu, ka nyara palulalta nyura palunya witilku." Kaya tjapiṉu, "Nganaṉa ngurpa, yaaltji wanyu Jesunya?" Ka Judasalu watjaṉu, "Nyangamaṉiya ngayunya, kaṉa ngayulu palunya nyunytjulku, nyara paluṟu panya Jesunya."